Tebadjamo-was. Debwet wichke. Gudin gi yahok nish wichkeyek. Chitamo minwa anemos. Winwa gi tnizuk minwa widukdaduk mamwe. Chitamo gi nata damna minwa apane gi mbaknage tagewin. Anemos giko gi manadendum. Minwa gi nendum owe nisha napdisno. Bejik gishikak, gi maji chigamiwen. Chitamo gi kche mena wendam. Win gi machta jichiget nuch gego. Dash geskana gi nashtun miat minwa gi mdagujin kumiwung bish. Win gi ndoeman wichkeyen anemos wi natamagut. Anemos gi beja wi natamowat. Chitamo gi mandwe bokonang. Minwa gi jawok e jabuyak guche. Win migwech, win wichkeyen gi jabuigot da matzuwin. Akinomagewin tabachamowas. Apane ka eyad gwekentamowin kin. Akin weya chitwaze win chike nikeya.